ศรัทธา ต้านสาธุชนคนดีตังหลาย ป้อหลวงแม่หลวงเขา ป้อลุงแม่ป้า ปี๋ป้าน้าอา ศรัทธา ตี๋นจองห้องวัด เฒ่าแก่หนุ่มกำใจ๋ยิ่งตังหลาย อันเป๋นกิลานุปัฏฐากสันนิบาตต้านเข่า ตี้ได้เปิดวิทยุฟัง กั๋นมาตั้งแต่เจ๊า พดมาเถิง 5 โมงป๋ายสักหน้อยเนาะ ก็มาปบมาปะกับต๋นโตแห่งอาตมาภาพเก่ากระผม ตุ๊ลุงนันท์ ชัยวัฒน์ นาคเสโน จัดรายก๋านอยู่ตี้วัดพระธาตุดอยน้อย ต๋ำบลดอยหล่อ อำเภอดอยหล่อ จังหวัดเจียงใหม่ วันนี้แล้วก็มาตกมาเตนเปิ้นเน้อ ศรัทธา บริหารเวลา เพราะว่าวันนี้เป๋นวันพระวันศีลตวย เดือนเจ็ดปิงพอดี ศรัทธา เดือนเจ็ดก็ปิงวันนี้แล้ว ตังอาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็เดินตางไปรวมทำบุญแสวงบุญ นำทีมไปปุ้น ตี้วัดจันทร์ อำเภอกัลยาณิวัฒนา ก็เลยสลับสับเป๋นกั๋นเนาะ ตี้จบไปตะเจ๊าเฮาก็ได้ฟังตังน้ำธรรมกำสอน มรดกธรรม จากอาจ๋ารย์ต้านพระครูวรธรรมนาถนะ อาจ๋ารย์ต้านพระครูสมศักดิ์ อัคคธรรมโม จัดรายก๋านอยู่ปุ้นตี้วัดหนองเหียง ต๋ำบลสันติสุข อำเภอดอยหล่อ เปิ้นมาเจ้า เพราะว่าวันนี้ก็เปิ้นเป๋นเจ้าอาวาสเนาะ เปิ้นก็ ศรัทธาเปิ้นมาเจ้าตวย แต่ตุ๊ลุงนี่บ่ใจ้เจ้าอาวาสก็อยู่มื้อหน่อยเอ้ยนะ บริหารเวลา ตั้งเวลานี่จุ่นเถิง 7 โมงเนาะ ศรัทธาญาติโยมอย่าไปละหูกั๋นเน้อ อันตี้ไปวัดก็ไป ตี้เปิ้นไปวัดก็ฟังไปเนาะ ศรัทธาเนาะ ฟังกั๋นไป แต่ก่อนอื่นนั้นตุ๊ลุงก็ขอขอบคุณตังสถานีวิทยุ อันนี้เป๋นหลักสำคัญ อาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒน์เปิ้นว่าจะไปลืมกล่าวสถานีเปิ้นเน้อ ทุกครั้งไปเอ้ยนะ ช่วงตั้งแต่เวลานี่นะ ก็มีรายจื่อสถานีในเครือข่ายคลื่นสีขาวเฮานี่ได้รับสัญญาณเนาะ เป๋นรายก๋านธรรมะ ช่วงตั้งแต่เวลาตี๋ 5 เถิง 7 โมงนี่ ก็ประกอบไปด้วยเน้อ โห หลายเน้อ ศรัทธาเน้อ สถานีวิทยุบ้านทุ่งเรดิโอ FM 89.50 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอสันป่าตอง ลุงดมพุทธวงศ์เนาะ สถานีวิทยุคลื่นธรรมะของชุมชนวัดห้วยตองสัก 98.75 เมกะเฮิรตซ์ ตั้งอยู่ตี้วัดห้วยตองสัก ตำบลโขงเป๊า อำเภอจอมทอง พระครูวาปีวรมานิตเนี่ย นี่เปิ้นก็เป๋นผู้อำนวยก๋านนี่เนาะ สถานีวิทยุเวียงป่าเป้าเรดิโอ 90.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเจียงฮายเน้อ สถานีวิทยุของคณะสงฆ์อำเภอฝาง FM 100.25 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอฝางเน้อ วัดพระบาทอุดม น้ำบ่อซาวา สถานีวิทยุมนต์เสียงธรรม จากวัดบุพาราม อำเภอแม่แจ่ม 106.25 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุชุมชนคนเมืองลี้ โอ้ เมืองลี้ ถ้าได้ฟังแล้วเน้อ เมืองลี้เนาะ ก็ FM 103.75 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุเสียงธรรมจากวัดจันทร์ โอ้ ปี้น้องวัดจันทร์ก็ได้ยิน ตุ๊ลุงก่ำลังแม่นมานี่เน้อ ถ้าได้ก่ำลังได้ยินเสียงย้องเน้อนี่นะ อันนี้วัดจันทร์ก็ FM 103.50 เหมือนกั๋น อำเภอกัลยาณิวัฒนา นะ ก็เดี๋ยวต้านพระครูก็จะไปเถิงแล้ว เกมเขาง่ายไว้เน้อ สถานีวิทยุชุมชนคนนาน้อย นะ อำเภอนาน้อย จังหวัดน่าน FM 91.50 เมกะเฮิรตซ์เน้อ สถานีวิทยุสีคำเรดิโอ อำเภอเวียงสา จังหวัดน่าน FM 92.50 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุเสียงใส เรดิโอ อำเภอต้าวังผา จังหวัดน่าน FM 100.75 เมกะเฮิรตซ์เน้อ สถานีวิทยุชุมชนคนเหนือเขื่อน อำเภอฮอด FM 90.75 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอฮอด จังหวัดเจียงใหม่ สถานีวิทยุน่านฟ้าเรดิโอ FM 101 .75 เมกะเฮิรตซ์ ตำบลป่าแดด อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ สถานีวิทยุชุมชนคนต้นน้ำ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ บ้านโป่งน้ำฮ้อน ตำบลแม่เจดีย์ อำเภอเวียงป่าเป้า สถานีวิทยุแดนดินถิ่นล้านนา FM 103.50 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ สถานีวิทยุล้านนาเรดิโอ อำเภอสบปราบ จังหวัดลำปาง FM 95.75 เมกะเฮิรตซ์ สถานีวิทยุคลื่นพระพุทธศาสนา การศึกษา และวัฒนธรรม วัดฝายหินเนอะ วัดฝายหินก็ FM 104.50 เมกะเฮิรตซ์ วัดฝายหิน สถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ ราเรดิโอเน็ตเวิร์ก FM 103.00 เมกะเฮิรตซ์ อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง สถานีวิทยุ อาร์ เรดิโอ FM 99.50 เมกะเฮิรตซ์ วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการ กฟผ. แม่เมาะ จังหวัดลำปาง ขอบคุณคุณอนุพงษ์ ตาจีนะ นี่ ตึงหมดตึงเส่งนี่มีอยู่ 18 สถานี ญาติโยม ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป เนาะ จนถึง 6 โมงก็มี 9 โมงก็มี 7 โมงก็มีเนี่ย นี่ก็เป็นรายจื่อรายนามที่เปิ้นมีคุณูปการแก่ป้อหลวงแม่หลวง ป้อออกแม่ออก ศรัทธาตังหลาย เพราะว่าเปิ้นฮับสัญญาณธรรมะตั้งแต่ตี 3 มาก็มี 5 โมงมาก็มี ศรัทธาญาติโยมตังหลายเนาะ มาฟังกั๋นไป ถ้าว่าคิดเป๋นก๋าเป๋นเงินแล้วนะ โอ้ย เส่งแจ๊ดหลายเนาะ ไปตี้ไหน อันนี้เปิ้นก็หันความสำคัญของคณะพระสงฆ์แต่ละต๋นแต่ละองค์ นำธรรมมาสู่ปี้น้องศรัทธาญาติโยมเนาะ ก็ฟังกั๋นไป บางพ่องก็ไปวัดไปวาแล้วนะ ไปวัดไปวา ใส่บาตรทำบุญกั๋น ตักบาตรทำบุญ วันนี้เป๋นวันพระวันศีลเนาะ ศรัทธา เจ็ดปิงวันเนี่ย เดือนเจ็ดปิงวันนี้ก็มีหลายวัดตี้เปิ้นมีงานประเพณี วัดใต้วัดเหนือ ถ้ามีก๋านมีงานก็ปากั๋นไป ไปกิ๋นไปตานร่วมกั๋น นะ มีก๋านมีงานแต่ละเต๋อแต่ละตี้ อย่างบ่าเดี่ยวเนี่ยนะ ปี้น้องคลื่นสีขาว พร้อมกับอาจ๋ารย์พระครูอภิวัฒนวิกรม เปิ้นก็ขึ้นห้วยลุยดอยไปปู๊น อำเภอกัลยาณิวัฒนาเด้อ ไปทำบุญสรงน้ำพระธาตุ แล้วก็ไปเปื้อเป๋นก๋านตี้ว่า เซอร์เวย์ผ่อเส้นตาง โดยเพราะว่าปี๋นี้เนี่ย ตี้เปิ้นจะไปตอดไปตานเตน ไปตางปู๊นเนาะ อำเภอกัลยาณิวัฒนา ตุ๊ลุงหันว่าเฒ่าอี้เนี่ย บ่เกยไปสักก้ำเต๋อเนาะ ตึกดอยอินทนนท์เนี่ย บ่ได้ไปตางอำเภอกัลยาณิวัฒนา เมืองไทยไม่ไปไม่รู้ บ่ต้องไปแอ่วนอกประเทศอะ เมืองไทยนี่มีป่าเลอะ ใผไปแอ่วก็ไปแอ่วดอยอินทนนท์เนาะ เปิ้นฝากประกาศมาเหมือนกั๋น แต่คืนแล้วก็เมตตาบารมีธรรม อาจ๋ารย์ต้านพระครูปริยัติรัตนโชติ อาจ๋ารย์มหาเสาแก้วเนาะ เปิ้นก็วันนั้นก็ไปโฮมประชุมปรึกษาหารือกั๋น ตี้อุทยานแห่งชาติ ดอยอินทนนท์ ตาง ผอ. ก็ดี เปิ้นเป๋นสถานตี้เปิดเนาะ ศรัทธา แต่ไปไหว้ไปสาพระธาตุสองปี้น้องบุญดอย ยอดดอย ไปผ่อกุหลาบพันปี๋ นี่หลายๆ อย่างเนาะ ไปผ่อตาง ไปพักตี้ขุน ตี้อันนี้ก็ได้นะ ตี้วรรณอุทยานเนี่ย โอ้ ห้องฮับเปิ้นก็ดีแต๊ๆ เปิ้นมีรีสอร์ทหื้อพักโดย ไปศึกษาแมกไม้นานาพันธุ์ ไปศึกษาตางโคยา มีโคยาหลายอย่างจ้ะ ก็ไปหลายตี้นะ ไปแอ่วน้ำตกวชิรธาน ไปแอ่วน้ำตก วังหลง วังหลงมีหยังปู๊น อันน้ำตกแม่กาง น้ำตกวชิรธานเนี่ยนะ น้ำตกแม่ยะ นี่ก็เปิ้นเปิดหื้อแอ่วเนาะ เป๋นสถานตี้เปิดนะ ศรัทธาญาติโยม แต่เปิ้นก็มีจุดขัดข้องเหมือนกั๋น รายละเอียดก็อาจ๋ารย์ต้านมหาเสาแก้ว เปิ้นก็บอกไปแล้วเนาะ ตุ๊ลุงก็ย้ำแถมหน่อย วันนี้มาปบมาปะกั๋น ศรัทธาญาติโยมตังหลาย เป๋นวันพระวันศีลอย่างตี้ว่า เป๋นวันติ๊ดปอดี เมื่อแลงบ่มีเนาะ ศรัทธาเนาะ บางคนคนเฒ่าก็มาถาม วันติ๊ดออกก็ เมื่อแลงมันจะมีก๋าวันจันทร์ ก๋านปุด พฤหัส ศุกร์เนาะ ต๋อนเมื่อแลงนะ ต๋อนเมื่อแลงวันเสาร์วันติ๊ดก็ ปินปีน้องที่เปิ้น ปินครูบาอาจารย์ที่เปิ้นมาออกรายการนะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ก็จะมีอ่ะนะ ศรัทธาญาติโยม แต่เมื่อวีเมื่อวัน ถ้าว่า 8 โมงถึง 10 โมงไปนี่ก็ฟังออนไลน์จากปู้น บ้านโจง ไปปวดตางเมืองปาน อาจารย์สมชาติ อาจารย์นักแข้ง เปิ้นเรียกว่าเนี่ย แข้งทอง เป็นนักเตะนี่ แปลว่านักฟุตบอลแข้งทองเลยเนาะ อันนี้นักเดินนะ เป็นพันพันกิโล ศรัทธา เปิ้นก็จะมาเข้ารายการเนาะ 8 โมงถึง 10 โมง ตุ๊ลุงก็ฟัง ติดตามฟังเปิ้นตลอด แล้วก็ตั้งตอนบ่ายก็บ่ายโมงถึง 4 โมงหมดเนาะ แล้วเมื่อเปิ้นเข้ารายการก็โทรหื้อกำลังใจเปิ้นตวยเนอะนะ มีคาถาอายุยืนเนอะ มันมีหยังพ่อง คาถาอายุยืน เปิ้นบอกว่า หนึ่ง ดื่มน้ำปิญญา กินน้ำนี่นะ ศรัทธาญาติโยม อย่างคืนแล้วเฮาฟังเรื่องน้ำเนาะ น้ำอกน้ำใจก็ดี น้ำกินน้ำใจ๊นะ เฮิ่นสามน้ำสี่ น้ำนี่สำคัญนะ ศรัทธาญาติโยม กินน้ำวันหนึ่งก็หลายพ่อง แต่ก็เอาแก้มไว้หั่นนะ ยามฮ้อนได้ลงนะ ฮ้อนก็กินไปจิบไปเติมหน่อยเติมหน่อย กินน้ำเย็นบ่ได้ก็กินน้ำอุ่น คือมันจุ่มคอไว้หั่นตลอดนะลงเนอะ กินน้ำปิญญานะ มันต้องกินยาหน้า กินน้ำนะ น้ำฮ้อนน้ำอุ่นนี่กินเนี่ย ปะโตมัน เปิ้นว่าล้างสารพิษนี่นะเนาะ แล้วก็สอง กินปลาเป็นหลักนะ กินปลาเป็นวิตามินเหมือนกันนะ กินปลาเป็นหลัก แล้วก็กินผักเกินครึ่งนะ ผักหยัง ผักบุ้งอ่ะ ผักปังอ่ะ ผักอ่ะ ธัญพืชอ่ะเนาะ กินไปเถอะลงเอ้ย คนที่เปิ้นอายุยืนนั่นนะ 100 ปี 100 ปีปลาย เราไปถามเปิ้นละ เปิ้นกินจีนเนาะ กินของ กินคูบาม โถเนาแคบกา แน่ ผักไม้ใส่คือลองไปถามเปิ้นละ เปิ้นว่าจีนกา เหล้ายาปาปิ่ง อย่างนี้เปิ้นแตะต้องนะ เพราะอันน่ะเปิ้นถึงอายุมั่นยืนยาว เนาะ มังสวิรัติเนาะ สี่ กินไข่ฟองหนึ่ง แน่ ไข่ไข่โลกนะ วันนั้นก็ไปฉันข้าวตุ่มที่วรรณอุทยานน่ะ ดอยอินทนนท์ ตุ๊ลุงก็หายไปได้สามแก่นก็ไม่ได้ เปิ้นเอากับข้าวตุ่มเนี่ย อันมันเปิ้นแกะไว้แล้ว ลงเปิ้นผ่าไปสีกไปสีกนะ ก็กะล็อกมาใส่ ก็เอาผักบุ้งทอด เนี่ย ผักบุ้งทอดอันเนี้ย เนี่ย เปิ้นมีดู ของใส่นั้น มันนั้น ข้าวตุ่มกุ้ยดู เอานั้นใส่นิดหน่อย นี่ใส่หน่อย ปุดโทษลำเฮ้ย กินผักเกินครึ่ง แล้วก็กินไข่หนึ่งฟอง อย่าพึ่งกาแฟนะ อย่าพึ่งกาแฟ มันก็กิน ตุ๊ลุงก็ฉันเหมือนกันนะ กาแฟนะ กินว่าตาเป่งนะ เป่งตาเป่งไม้กันเนาะ แล้วก็ยาแก้เค็ม ของเค็มนะ ไปกินจิ้มลำไปนะลงเนอะ ไปกินจิ้มลำไป ของเผ็ดของจิ้มลำไปนี่ก็บ่ดี ปันแปะๆ ตับแปะไตปุ้น ยาเข้มของหวาน นี่ ของหวานก็เหมือนกันนะลง เอาหมอกปอให้พอดีเนี่ยนะ ของหวานแต่เปิ้นก็ห้ามเหมือนกันนะเฮา แต่มันทั้งของหวานนี่มันปึงกับคนเฒ่าได้ อ้อยกับจ้าง แม่ฮ้างกับหนาน ส้มกับแม่ม่าน หวานมันปึงกับคนเฒ่า มีคนเฒ่าคนหนึ่งนี่กินง่ายหอ มาจั่งใด ตุ๊ลุงมากินง่ายจั่งใด ซื้ออันนี้มาว่ะ หื้อลูกเปิ้นซื้ออันไอติมมา ก็ได้ไอติมมาแล้วก็เอามาในเสวย เอาเข้าคนเนอ อันนี้เปิ้นกินง่ายๆ อ่ะ เอาเข้าคนเนอเนี่ย อย่างเฮากินน้ำตาลย้วย น้ำตาลปิ๊บก่อนนะลง กันว่ามีน้ำตาลปิ๊บเนี่ยนะ เอา กับเข้า มันถึงแล้วกับเข้าง่ายอ่ะนะ ยาเข้มของหวาน ของขมขึ้นว่าได้ ของขมเป็นหยังเนาะ แล้วก็อย่าทานของทอดนะ มันทั้งล้ำไม่ได้อย่างก๋วยทอดเนี่ย กันได้มาให้ถุงเลยนะ เอางกต่อหัวนะ มันต้องถามหาแล้ว ตุ๊ลุงมักหอกก๋วยทอด อย่าทานของทอด อย่ากอดแต่ไอ้เหล้า โอ้โถ อันนี้นี่ก็ อย่ากอดแต่เหล้า เนี่ย ก่อนเขาสอนลูกเขาโด หล่าเอ้ย เนี่ย ก็เวลาลูกเขาไห้น่ะ ไปไห้ในลาเด้อ เอาโขดนมหื้อนี่ กอดโขดในลาเด้อ กราบมันมาถึงไห้นี่ ออมเดียวกับลูกเขา เดี๋ยวใหญ่มา 16 17 ปวดกอ ดโขดเหล้ากัน อย่ากอดแต่โขดเหล้า เนี่ย ไอ้เอื้อ อย่าเฝ้าสูดควัน นี่มูลีนี่ก่อนนี่ โอ้ ตัวลุงหันว่าอี้นะ มันจะธรรมดาเลยเนอะ มูลีซีโย นี่วันหนึ่งเนี่ยนะ สองเบ่าก่อนเนอะ ไปอันเลี้ยงควายนะ ปั่นไปแล้วก็ ดูดไป ปั่นไปแล้วเอาใส่ที่อันหัวหมวกอะ แล้วซุบหมวก คุณเก่าดู ปั่นมูลีเบ่านี่ บ่ได้ยาวเป็นคือปุ๊ เอาใส่ที่กุนหัวหมวกแล้วก็ซุบหมวกนี่ แล้วแต่ไปลืมเนอะ มีหันเติงกะลืมกะ ก็ไปอันเล็ดน้ำหน้าหุงไปเนาะ มันลืมนะ ถอดหมวกแล้วนะ มูลีตกน้ำไปจุ่ม เออนะ วันนั้นนี่หน้าผากมันไหลอ่ะ โอ้ ก็ได้ดีแท้เนอะ มาโบสถ์นี่ย่างไปหลายอย่างนี่ ย่าง โอ้ ย่างหลายอย่างเนาะ เนี่ย ศรัทธาญาติโยม อย่ากอดแต่ขวดเหล้า อย่าสูดแต่ควัน อย่า สุริยันจันทรา เริงร่า ออกกำลังกาย นี่ ออกกำลังให้พองในลงเนอะ แล้วก็ยืดเส้นยืดสายเป็นนิด สมาธิจิตประจำ สุดท้ายสำคัญ ปล่อยวาง เนี่ย 15 ข้อกันเนอะ ข้อมันลงเอยกับปล่อยวางเนี่ยนะ คือปล่อยวางนะลงเนอะ ไปเก็บหยังมาปิ้นกึดกำกึด เนี่ย อันนี้ขอบคุณคุณโยมสุมาลีใจตา ส่งข้อคิดมา ฟังพร้อมก็ได้ฟังแล้ว ฟังไป ศรัทธาญาติโยมบางคนได้ฟัง ที่ฟังแล้วก็เพิ่มเติมปัญญาไปเนาะ อ้าว ต่อไปเอานิทานกรรมของแม่เดือนเพ็ญ อันนี้ก็เน็ตเนอะศรัทธาเนอะ เน็ตนะ ถังน้ำสองใบ เจ้าของเพิ่นได้อย่าไป ไปกาดอ่านไปวัดละ มีป้อจายคนหนึ่งนะศรัทธาญาติโยม เปิ้นแบกถังน้ำอยู่สองใบ ไว้บุญบ่าเนี่ย ไปตักน้ำมาบุญอ่ะ ที่ลำธารหิม เตียนหิมลำธารบุญนะ น้ำใสๆ เอามาใส่หอใส่เฮิรน ทั้งสองใบนั้นก็ทั้งหนึ่งก็มีรอยแตกด้วยวะ นะ รอยแตกแต่เก่าๆ ป้องงามสักเท่าใด แต่ในขณะแถมใบหนึ่งนี่ ไม่มีรอยตำหนิ เนี่ย งามและตำมีรอยโห และก็สามารถบรรจุน้ำกลับไปกลับมาเต็มถังอย่างเดิม เนี่ย การตักน้ำไปเฮิรนนี่นะ ไปบาตรนี่นะ เต็มถังอย่างเดิม แต่ด้วยระยะทางยาวไกลเนาะ จากลำธารไปสู่บ้านเนี่ย จึงทำหื้อน้ำ เตียนถังน้ำที่มันโหนะ โหไปฟ้าไปในสุดตางอะ เปิดไปถึงบ้านเหลือกึ่งเดียวหอ โอ้โห แต่ว่าถังที่มันมีรอยตำหนิมันโหนะ มันก็ภูมิใจมัน มาติมไปติม แต่ว่าถังใบโหนะ ในเหลือ 50 เปอร์เซ็นต์นี่นะ เหตุการณ์ตึงหมดเนี่ยโยมนะ ดำเนินไปเป็นเวลาอยู่ 2 ปีเต็มๆ นี่ คนที่เปิ้นตักน้ำก็สามารถเอาน้ำปีกมา แล้วก็ถังหนึ่งก็ได้กึ่งหนึ่ง ที่มันแน่นอนมันโหเนาะ มันมีรอยตำหนิ เมื่อว่ามีรอยตำหนิ แต่เตียนถังที่มันโหนะ มันก็ภูมิอกภูมิใจผลงานมันอย่างยิ่ง เป็นอันว่าอย่างยิ่งนะ ในขณะที่ถังที่มีรอยแตกนั้นรู้สึกว่าอับอาย อับอายเหลือเกิน ต่อความที่บกพร่องของตัวเองนะ มันรู้สึกโศกเศร้า กับการที่มันบ่สามารถทำหน้าที่ได้ ได้เพียงกึ่งเดียวอะนะ บรรจุของวัตถุประสงค์ของมันขึ้นมา หลังจาก 2 ปีไปแล้ว ถังน้ำที่มีรอยแตกนั้นมันก็เพราะว่าเป็นความลุ่มเหลว นะ อันขมขื่น มีอยู่หั้นวันหนึ่งนะ มันก็เลยว่าบอกหื้อกับคนหาบน้ำเนี่ย มันก็บอกว่า ข้าพเจ้านี่รู้สึกว่าอับอายเหลือเกิน อับอายตนเองเหลือเกิน เพราะว่าทำงานบ่ได้เต็มที่ มันมีรอยแตก น้ำก็โหไปสุดตางนี่ดอก ที่ทำหน้าที่บ่ได้เต็มที่ น้ำมันไหลออกไปหมดทุกเส้น ตอนที่ปีกไปเนี่ย จนถึงเส้นตางสุดท้าย คนตักน้ำนั้นเปิ้นก็ตอบว่านะ หื้อกำลังใจเนาะ โอ้ วันนี้เสียงแหบเฮ้ย มันจะแหบอย่างนั้นแหละ คนที่ตักน้ำนั้น ที่เปิ้นหาบน้ำแบกน้ำใส่บ่าไปนะ เปิ้นก็บอกหื้อกับถังน้ำที่มีรอยแตกนั้นว่า เจ้าเคยสังเกตพองก่อ ไอ้เนาะ ที่เจ้ามันเสียน้ำโหมาสุดตางเนี่ย เจ้าเคยสังเกตพองก่อว่า ข้างตางน่ะมีดอกไม้ที่เบ่งบานขึ้นมาตลอดเส้นตาง ในด้านของเจ้านะ แต่แถมด่านนี่กลับแห้งเหี่ยวมีหยังนะ ด่านของท่านของเจ้าเนี่ย มันมีดอกเบ่งบานนะ แต่ก็บ่มีดอกไม้ แถมข้างนี่บ่มีดอกไม้เลยทั้งแถมด่านเนี่ยนะ เพราะข้าฮู้ว่ามันมีรอยแตกอยู่นั่นแหละ ข้าจึงได้เอาเมล็ด พันธุ์ดอกไม้หว่านลงไปนะ หว่านลงไปข้างตาง ในด่านของเจ้าที่มันน้ำมันโหนี่นะ ทุกวันที่ข้าพเจ้าเดินปิ๊กบ้าน เจ้าก็ได้รดน้ำ นี่ ได้รดน้ำเมล็ดพันธุ์เหล่านั้น จนได้ถึงเวลา 2 ปี ข้าก็สามารถเก็บดอกไม้ สวยๆงามๆเนี่ย ไปแจกญาติพี่น้อง ไปวัดไปวา นี่ ไปปูจา ไปปูจาพระแก้วเจ้าทั้งสามประการ แล้วก็ข้าก็สามารถเก็บมาประดับประดาที่โต๊ะหมู่บูชา แล้วก็โต๊ะกินข้าว นี่ หากว่า ถ้าหากปราศจากเจ้าให้แล้ว งานสวยงามแบบนี้คงบ่มีเป็นแน่นอน เพราะฉะนั้นท่านอย่าโศกเศร้าไปเลย ท่านทำหน้าที่ที่ดีที่สุดอะนะ ทำให้สดใสซาบซึ้ง สดใสเบ่งบานด้วยดอกไม้ ที่เปิ้นโฮมดอกไม้กัน เรื่องนี้ก็จบลงไปซะได้ เรื่องแสนนะ แล้วก็เปิ้นมีข้อคิดนะ เพราะว่าคนเฮาแต่ละคนนั้นย่อมมีความบกพร่องในตัวเหมือนกันนะ เป็นเอกลักษณ์นะของตัวเอง แต่รอยตำหนิ หรือว่าข้อบกพร่องที่เฮาแต่ละคนมีนั้น อาจจะช่วยทำให้การอยู่ร่วมกันของเฮาเนี่ยน่าสนใจ และกลายเป็นบำเหน็จรางวัลของชีวิตได้ สิ่งที่ต้องทำก็เพียงแค่ยอมรับคนแต่ละคนในแบบที่เขาเป็นนะ มันถึงอ่ะเนาะ มันถึงก็ โอ้ ยายการก็มาขวายนะ มันถึงขวายเป็นนิดอะ เลิกก็เลิกแรงแล้วเปิ้น มันถึงมีข้อตำหนินะเนาะ และก็จงมองสิ่งที่ดีที่สุดในตัวของพวกเขาเหล่านั้นเนอะ เนี่ย เฮาจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขได้ ก็เป็นแบบมีพลัง จบ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆเนอะ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ที่ตุลุงได้นำเสนอ ในครั้งนี้เนาะ เพราะวันนี้มาผิดเวลาหน่อยนะ ตามอาจารย์พระครูเปิ้นว่างเนาะ เปิ้นได้เดินทางไปอำเภอกัลยาณิวัฒนา ตุลุงกับอาจารย์พระครู พระครูวรธรรมนาถนะ ก็ได้บริหารเวลาไปนะ ไปวัดไปวากัน วันนี้ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายจะไปละวัดละวา ลืมวัดลืมวา เพราะว่าวัดวาอารามเฮานั้นก็เป็นที่สำคัญที่ว่าเฮาจะได้ไปทำบุญกัน บัดเดี๋ยวนี้ก็ตั้ง ตั้งการเปิ้นก็ขี้คายละ งานปีใหม่ สงกรานต์นี่เปิ้นก็อนุญาตนะ แต่เปิ้นก็มีข้อห้ามเหมือนกัน เปิ้นบ่หื้อสาดน้ำ เปิ้นบ่หื้อมีคอนเสิร์ต ปาร์ตี้โฟม เนี่ย แปลว่าหยังเนี่ย ปาร์ตี้โฟม มื้อปะแป้งกันว่ะ ไปรดน้ำดำหัวนี่ได้เนอะ ศรัทธาญาติโยม ไปตานโกเข้า ไปทำบุญตักบาตร ไปทำบุญตานกองเจดีย์ทราย ไปตานทรายปีใหม่ ไปตานจอตานตุง นี่ได้นะ ปีแล้วหอมจะมีหรอกเนาะ ปีนี้ได้นะ ศรัทธาก็ปากันไปตานโกเข้าโกน้ำ ไปตังวัดตังวานะ เพราะวัดวาอารามนี่เป็นศูนย์รวมเนาะ วัดต้องพัฒนาเป็นโรงเนี่ย มีหลายโรงซะนะ วัดเป็นโรงธรรม นี่ โรงธรรมก็คือโรงธรรม ไปฟังน้ำฟังธรรมที่วัดปุ้นเนี่ยกันเนาะ วัดเป็นที่สอนธรรมะ นี่ มีแต่ละครั้ง อย่างที่วัดพระธาตุดอยน้อยนะ หลวงพ่อเปิ้นก็หื้อโอวาททุกศีลน่ะ ว่าศีลยามแลง ว่าศีลกลางพรรษา ศีลหน้าตุลุงเอากันเนี่ย จะหยังว่านะ วัดเป็นโรงธรรม นี่ วัดเป็นที่สวดศพ เป็นที่เก็บศพ นี่ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย เพื่อว่าคนเฮาเนาะ ศรัทธา คนเฮาเนี่ย บางเต๋อบางทีนี่ก็ บ้านก็คับก็แคบเว้ย อยู่ก็ปีหลายน้องนัก เอาศพไปวัดปุ้น มันสบายอ่ะ ศรัทธา กันวัดนี่เนี่ย เอาศพไปตั้งไว้นี่ มันประหยัดหลายอย่าง เหล้าไอ้อื้อก็ดื่มได้เล่งกันด้วย เขตวัดนี่ เรื่องการพนันก็มีอ่ะ โต๊ะตังมานั่งก็จู้หั้นน่ะดู เอียะ แล้วการแล้วงานก็บำรุงวัดแฮะ เอียะกะนะ ตุ๊เจ้าก็ไม่ต้องไปนิมนต์ไกลอ่ะ มันจู้ตี้โลด วัดเป็นที่สวดศพแล้วก็เก็บศพนี่ วัดเป็นโรงละคร นี่ โรงละคร ดูละครแล้วย้อนดูตัวเอง วัดเป็นโรงหนัง โรงละคร นี่ วัดเป็นโรงพยาบาล อันนี้ก็แน่แต๊กั๋นเนาะ เวลาว่าคนเฮาเจ็บไข้ได้พยาธิกำหยังก็เอาไปวัดก่อนปะนะ ไปเขียนเตน จีเตน ปูจุมปูจา ไปสืบชะตา ไปต่อดวง เสริมดวงนี่ ไปพยาบาลใจด้วยเนี่ยนะ พยาบาลใจ คือหมายความว่าเจ็บป่วยเมื่อยไข้ก็เอาน้ำจิตน้ำใจ น้ำธรรมล้างหน้า เนี่ย ครูบาดอยบอกว่า น้ำใสล้างหน้านะ น้ำธรรมล้างใจ น้ำใสล้างหน้า นี่ อันนี้นะ ต้องการขยายความก็จัดกว้างนะ วัดเป็นตี้ดูแลสุขภาพ นี่ สุขภาพร่างกาย เฮาก็มา ไม่ใช่ว่าวัดเป็นตี้ออกกำลัง ไม่ใช่นะ เป็นดูแลสุขภาพนะ พักผ่อนจิต พักผ่อนใจ มาฟังน้ำฟังธรรม เฮาก็พักกาย พักใจ วัดเป็นโรงเรียน นี่ วัดเป็นโรงเรียน วัดเป็นตี้เฮียนหนังสือ ก่อนนี้ก็เปิ้นมาสอนหนังสือ เฮียนหนังสือกั๋นสมัยโบราณน่ะ เปิ้นก็เอาวัดน่ะเป็นโฮงเฮียนนะ กันไผละเป็นน้อยเป็นหนานเนี่ย เขียนอักขระพยัญชนะตัวเมืองหยังได้หมดอ่ะ แล้วก็วัดเป็นโรงแรม นี่มีแน่นอนนะ วัดเป็นโรงแรม แต่ว่าวันซืนนี่ก็โยมเปิ้นลุกจากกรุงเทพฯมานะ เปิ้นเคยมาเนาะ เปิ้นมาบวงสรวงพระแม่เจ้าจามเทวี มานอนนี่สามสี่คืนก็ดู ยังแควนพอนี้เฮ้ย ตอนตี้เปิ้นมานอนนะ กันเจ้ามาแลงมาเปิ้นเซาะหาไว้แล้วเนาะ เซาะหาหยัง เดี๋ยวเปิ้นเจ้ามาเปิ้นทำหุงหาอาหารน่ะ มันถวายภัตตาหารเจ้า โอ้ ยังแควนน่ะ แบ่งเบาภาระเหมือนกัน แต่มันเป็นของไทยนะกันนะ มันเยอะ มันเยอะอะ จอผักปัง จอผักกาดนี่มีอ่ะ เป็นโรงแรม นะ แล้วเปิ้นก็จะไปก็ชำระหนี้สงฆ์เจ้าค่ะ คนไทยเปิ้นตึงบ่ลืมนะ ชำระหนี้สงฆ์นะ ก่อนตี้จะไปบ้านน่ะ เดี๋ยวกันเด้อ โอ้ แมงหยังเข้าต๋าเนี่ย วัดเป็นโรงแรม วัดเป็นที่พักอาศัย วัดเป็นโรงงาน นี่ อันสุดท้าย วัดเป็นที่ฝึกฝีมือของพระเณร แต่กันเนาะ วัดบางวัดนี่ฝึกฝนฝีมือเนอะ ศรัทธาเนอะ ฝึกฝนฝีมือต่างๆ บ่ว่าจะเป็นก๋านไปก๋านแป๋ง เป็นสล่าหยังต่างๆ ถ้าใผฮักนี่นะ ฮักในก๋านศึกษา ตั้ง ตั้งแต่อันเนี่ย ตี้วัดพระธาตุดอยน้อยนี่มีตั้งแต่โฮงฝึกต้องฉัตรกำหยังกะเนี่ย มีนี่หมดอะ สัปปะทนกะนี่นะ อาจจะมีนี่พร้อมนะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย แต่ตุ๊ลุงบ่จ้างสักอย่าง ฮู้ต๋ามดีนะ ละอ่อนเขาก็มาฝึกกั๋น แต่พระเณรนี่บ่ได้ฝึกเนอะ ไปโฮงเฮียนหมดอะ เขามาตางสายนี่เนาะ สายนี่ก็มีละอ่อนตี้เป๋นวัยรุ่นพ่องกา แล้วก็ตี้เป๋นสล่ากะเนี่ย มาต้องฉัตร ใผจะมียกยอดฉัตรกำหยังกะนะ มาติดต่อตี้หลวงพ่อได้เนอะ โธ่ รับรองราคากั๋นเอง โฆษณาให้หน่อยเนาะ อันนี้เป๋นต้นตำรับแต๊นะ ยอดฉัตรกะ สัปปะทนกำหยังต่างๆ หลวงพ่อเปิ้นก็ให้ลูกศิษย์ลูกหาแป๋ง ต๋อนนี้ไปตุ๊ลุงศรัทธาญาติโยมตังหลาย ตุ๊ลุงจะประกาศข่าวสารงานบุญแล้วเนาะ งานมรณกรรมนะ เพราะว่าวันนี้เปิ้นห้างแล้วนี่เนาะ งานมรณกรรม คืนแล้วนี่ก็เปิ้นฟังเตศน์กั๋นตี้ วัดหลวงสีเตี้ยเนอะ ป้อหนานโสภณ ชัยยศ อันนี้เปิ้นอายุ 78 ปี๋ เป๋นมรรคนายกมาแต่ตั้งแต่ปู๊นน่ะ ตั้งแต่หลวงปู่ครูบาสุรินทร์ สุรินทโธปู๊นละ จ๋นมาเถิงครูบาเจ้าเสาคำ แล้วเปิ้นก็ได้มรณกรรมไป วันนี้เปิ้นห้าง พู่กเปิ้นจะเคินศพเสแล้วเนอะ พู่กเปิ้นจะเผาละนะ ก็ขอประกาศหื้อกับตังลูกหลานตี้คุ้นเคยเคารพนับถือในต๋นโตของป้อจ๋าน มรรคนายกเนาะ ป้อหนานโสภณ ชัยยศ ป้อหนานโสภณนี่ ต๋ามได้รับข้อมูลจากไอ้นิกร ชัยน้อยนะ ผู้ทบเปิ้นบ่ใจ้ธรรมดาเนอะตุ๊ลุง เปิ้นอู้อังกฤษก็ได้นะ เนี่ย แล้วก็ต้นตำรับก๋านหุงน้ำมันมนต์ตวย เปิ้นโตเปิ้นเกยหุงน้ำมันมนต์เนี่ย ก็น้ำมนต์ครูบาเนี่ยนะ เปิ้นเวนตานกำสังขารเนี่ย เปิ้นปิมมีมุกของเปิ้นนะ เปิ้นตลกให้หน่อยเนี่ยนะศรัทธา มีมุกของเปิ้นเลย ก็แต่แฝงไว้โดยธรรมะเนอะ อันนี้ก็ป้อหนานโสภณ ชัยยศ บุคลากรสำคัญ ปูชนียบุคคลของป้อจ๋านวัดหลวงสีเตี้ย โดยความอุปถัมภ์เนอะ วันนี้ก็เป็นคืนสุดท้าย วันนี้วันห้างวันดา โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูกัลยาณธรรมนิวิฐ หลวงป้อครูบาเจ้าเสาคำนี่ เจ้าอาวาส เจ้าคณะตำบลสีเตี้ยโดย เป็นเก๊าเป็นกั้นในการจัดงานศพครั้งนี้โดยเนาะ แหมคืนแล้วนี่ก็มีคณะศรัทธาวัดสีเตี้ยเป๋นเจ้าภาพ แล้วก็คณะศรัทธาวัดเก่าตาดจ้าง อาจารย์ธรรมชัย วิสุทธาจาโรนะ พร้อมกับคณะศรัทธา แล้วก็วัดดอยหลังถ้ำโดยนะ โดยมีเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระอธิการสมคิด ปัญญาวชิโร 001 นะ ในนามแล้วก็ตังชมรมวิทยุสมัครเล่น CB ดอยหลังถ้ำ ทีมงานทานน้ำใจ 4x4+1 เนี่ย อันมีเปิ้นไปทำบุญกันจ๊าดหลายนะ ตุ๊ลุงบ่ได้ไปสักกำ ตุ๊ลุงก็เป๋นหนึ่งในวิทยุสมัครเล่น CD CB ไม่ใช่ CD นะ ก็ขอขอบคุณในวันนี้ก็ศูนย์นกยูงนะ อันนี้ก่อนเขาจะไปลืมได้ วันนี้วันห้างวันดาแล้วศรัทธา ตี้วัดหลวงสีเตี้ย วันพู่กนี้ก็เคลื่อนศพไปสู่สุสานบ้านสีเตี้ยกันต่อไป แต่คืนแล้วนี้อาจ๋ารย์คุณสุวรรณเมธีไปเตศน์ คืนบุญนิ่มไหนปู๊นน่ะ แต่ว่าน่าจังหวัดจ้ะ ทุกวันที่ 23 ก็เปิ้นจะมีงานเนอะ มีงานทำบุญทักษิณานุปทานอุทิศหื้อกับครูบาเจ้าอินตา กตปุญโญ 23 หน้านี่ก็คอยฟังว่าองค์เตศน์จากตี้ไหน เจ้าภาพจากตี้ไหน โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูโชติสุวรรณสร ท่านเจ้าอาวาสเปิ้นก็จะได้ บอกให้ตุ๊ลุงมาเนาะ อ้าว ศรัทธาก็เริ่มมากันแล้ว มาวัดในวันที่ 17 เด้อ เออ วันนี้กันนะ วันที่ 28 วันนี้ครัวตานเข้าเด้อ ศรัทธาเด้อ ที่วัดกอข่าหนองโบ ตำบลท่าตุ้ม อำเภอป่าซางนี่ เปิ้นจะฉลองหลายอย่าง 28 วันนี้ครัวตานเข้า แล้วก็ 29 พู่กเป็นวันตาน พู่กหลวงพ่อใหญ่ไปเจริญพระพุทธมนต์ที่วัดกอข่าหนองโบเนอะ ปอยหลวง ปอยหลวงเดี๋ยวเปิ้นก็มีลิเกนะ มีลิเก มีเครื่องแห่ป้าดก๊องกลองวง เดี๋ยวเปิ้นตึงมีเธคนะ โอ้ อันนี้นี่วัดพระธาตุโขงขาวเนอะ ประกาศหื้อกับหลวงพ่อใหญ่เหาะกำ วัดพระธาตุโขงขาว วัดหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอดอยหล่อ โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงป้อพระครูสุนทรธรรมานุโยค เปิ้นจะมีการยกยอดฉัตรกุฏิสงฆ์เนอะ ยกยอดฉัตรกุฏิสงฆ์ แล้วก็หอกลองปู่จาโดย ในวันที่ 11 เมษาเนอะ 11 เมษานะ ก็เวลาก็ประมาณ 9 โมง 39 เป็นต้นไปนะ ก็ คณะศิษย์แล้วก็คณะศรัทธาวัดโขงขาว วัดของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ วันที่ 24 เมษา ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อันนี้นี่เปิ้นตังคณะสงฆ์ คณะสงฆ์ตำบลยางคราม โดยมีท่านอาจารย์พระครูสถาพรพัฒนรังสี พร้อมโดยคณะสงฆ์ แล้วก็คณะศรัทธา บ่ว่าจะเป็นชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน เทศบาลต ่างๆ ตึงบาทอะนะ เปิ้นจะมีการอุปสมบทสามเณรพงศพร ปู่สวน เปรียญธรรม 7 ประโยคนะ เณรเนี่ยบ่ใจ้ธรรมดาเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย อันนี้เพชรน้ำหนึ่งของ เพชรน้ำเอกของดอยหล่อนะ เปิ้นจะเป๊กตุ๊เนอะศรัทธา วันที่ 24 เมษานะ โดยเมตตาบารมีธรรมในพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพปริยัติ หลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดจะมาเป๋นประธานก่อนนะ แล้วก็จะมาเป๊กตี้พัทธสีมาวัดพระธาตุดอยน้อยนะ ที่ตุ๊ลุงอยู่นี่นะ แล้วเปิ้นก็จะปิ๊กไปตานพวกอะวัดของเปิ้นนี่ วัดหนองหลั้ว วัดหนองหลั้วนี่ตำบลยางครามเนอะ เวลาประมาณ 9 โมงเนอะ ศรัทธาญาติโยมตังหลายก็มาฮ่วมมุทิตาจิต หรือว่ามาฮ่วมงานเป๊กงานปอยสามเณรเปรียญ นะ เปรียญธรรม 7 ประโยคนะ สามเณรพงศพร ปู่สวนเนอะ ตี้วัดหนองหลั้ว แต่เปิ้นมาเป๊กในพัทธสีมาที่วัดพระธาตุดอยน้อย โดยเมตตาบารมีธรรมอาจารย์พระครูสถาพรพัฒนรังสี เจ้าคณะตำบลยางครามนะ พร้อมกับคณะสงฆ์เป๋นเจ้าภาพนะ อ้า วแล้วก็วันที่ 29 มิถุนา เออ วันนี้กันเนาะ อันนี้เขียนหลายตี้ได้ เสียศพของป้อหนานโสภณ ชัยยศ อายุ 78 ปี ที่บ้านสีเตี้ยเนาะ เอา อันนี้งานแหมงานหนึ่ง วัดดงหลวงเนอะ ศรัทธาญาติโยม เปิ้นก็จะมี ดงหลวงนี่ตำบลวังผาง อำเภอเวียงหนองล่อง เปิ้นจะมีสืบชะตาในเทศกาลปีใหม่เมืองเนอะ ในวันที่ 17 เมษานะ ศรัทธาญาติโยมตังหลาย พระสงฆ์เจ้าจำนวน 59 รูป ไปสืบชะตาในเทศกาลปีใหม่เมือง วันที่ 17 เมษาเนอะ อาจารย์ท่านพระมหา ท่านพระครูสุตตะกัลยาณกิจ อาจารย์เจ้าคณะตำบลวังผาง เจ้าวัดวัดดุงหลวง แล้วก็พร้อมโดยตังคณะศรัทธาดุงหลวงนี่หลายเนอะ เป็น 700-800 หลังคาพู้นนะ สี่แก๋งอะนะโด ก็ไปกินไปตานไปรวมสืบชะตาหลวงกันเนอะ อันนี้หลวงปอท่านพระครู สุจิตตานุรักษ์ เปิ้นก็จะมาโดยเจ้าคณะอำเภอฝางนะ งานปล่อยหลวงก็มีแถมแล้ว ในอำเภอดอยหล่อเฮานี่นะ วัดบ้านถ้ำห้วยน้ำขาว บ้านห้วยน้ำขาว ตำบลยางคราม อำเภอดอยหล่อเนอะ เปิ้นจะมีการฉลองหลายอย่างปล่อยหลวงนะ บูรณะวิหารก็ดี บูรณะศาลาการประเรียนก็ดี บูรณะหอระฆังก็ดี บูรณะกุฏิก็ดี แล้วก็บูรณะซุ้มประตู พระพุทธเจ้าทันใจนะ โอ้เปิ้นบูรณะหลายอย่าง เสียเงินหลายล้าน ก็เลยจะมีงานปล่อยหลวงวันที่ 21 22 พฤษภาพู้นเนอะ หลังปีใหม่เมื่อก่อน 21 22 พฤษภาเมื่อก่อนนะ ไปกินไปตานโดยกัน ตุลุงสุขเขาว่าเนี่ยปีนั้นเจตพอจานน่ะ เออวันซื่นเนาะ เปิ้นมานิมนต์หลวงพ่อ วันที่ 28 วันนี้ก็เปิ้น วันนี้ปุณละอ่านละเนาะ 16 เนอะ 16 เมษาก็งานสรงน้ำพระธาตุ ที่วัดสันเมิงเด้อ วัดพ้องสามเณรเอาหลักปัญโยนันท์ ก็ 16 เมษาก็ไปรวม นี่เปิ้นจัดภายในนะ แล้วก็ใผจะไปกินไปตานเนี่ย สามเณรเปิ้นก็บอกว่ายินดีต้อนรับเนอะนะ จะไปหับเป็นเจ้าภาพสังฆา หับเป็นเจ้าภาพโรงทานกำหยังก็เจิญได้ 16 เมษา เป็นวันปากเดือนปะเดียเนาะ วันตานเข้าลูกเคราะห์นะกะ ที่วัดสันเมิงเนอะ 16 เมษา 26 เมษา ก็ที่วัดพระธาตุดอยน้อย เดือนแปดปิ้ง วันนี้ปีนี้มาเจ้า พอเดือน 12 เตื้อ ตามกุฏิมันพฤษภาบ่โล นี่มา 26 เมษาเนี่ย เดือนแปดปิ้งนะ ที่วัดพระธาตุดอยน้อย ที่ตุลุงอยู่นี่ เปิ้นก็สรงน้ำพระธาตุเนอะ อันนี้ก็จัดใหญ่หน่อยนะ ได้รับความอนุเคราะห์อุปถัมภ์จากหลายฝ่ายด้วยกัน โดยเฉพาะก็คุณโยม นิรุตศิริจัญญา ดาราอาวุโส พร้อมกับครอบครัว แล้วก็เหล่าดารา เปิ้นจะมาสืบชะตาด้วยเนี่ย สืบชะตาที่วัดพระธาตุดอยน้อย วันที่ 26 เมษา เดือนแปดปิ้ง มีหลายตี้เนอะ วัดหลวงเมืองละปูนโตย วัดพระธาตุหริภุญชัย วัดพระธาตุดอยสุเตป วัดพุทธนิมิต วัดศพเตี้ยเนี่ย วัดแม่บุญปันเขาเนี่ย ก็เจิญได้เนอะ มากินมาตานด้วยกัน แล้วก็ต่อไปก็ศรัทธาญาติโยมใผที่จะไปรวมเป็นเจ้าภาพเนาะ เปิ้นฉาบเปิ้นโบกเปิ้นปูนหยังต่างๆ บูรณะวิหารเหมือนกันที่วัดดอยแดน จะเป็นเจ้าภาพตารางเมตรละ 199 บาท 199 บาท ติดต่อได้ที่พ่อหลวงศรีวัง บังคมเนตรนะ ประธานในการดำเนินสร้าง ก็ไปติดต่อได้เนอะ ที่วัดดอยแดนนะ เปิ้นก็ แต่มีรายชื่อตุลุงก็จะอ่านไปนะ เจิญรวมทำบุญ ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย ในงานบุญสรงน้ำพระธาตุเหมือนกัน วันที่ 10 เมษาเนอะ ที่วัดสุวรรณวิหาร ตำบลนครเจดีย์ อำเภอป่าซาง โดยมี พระใบดีกา ศิวนาถสีโล ตุปีบินเนาะ เป็นเจ้าคณะตำบลเขต 2 เปิ้นจะมีสรงน้ำพระธาตุเจดีย์ แล้วก็สรงน้ำรูปเหมือน รูปหล่อรูปเหมือนของครูบาเจ้า ครูบามหาเขื่อนคำอัตตสันโต 10 เมษาเนอะ วันเสาร์วันที่ 10 เมษา เวลา 9 โมงเป็นต้นไป ใผจะเป็นเจ้าภาพ รับเป็นเจ้าภาพสังฆ์จำนวน 25 ชุด ชุดละ 1,000 บาท แล้วก็ผ้าไตรถวายครูบา 25 ชุดเหมือนกัน ชุดละ 500 บาท ก็ติดต่อได้เนอะ ที่ตุปีบินนะ ท่านเจ้าคณะตำบลเฮา ถ้าเป็นเจ้าภาพสังฆ์ก็ชุดละ 1,000 ผ้าไตรชุดละ 500 บาท ใผจะไปเปิดโฮงตานอาหารต่างๆเนาะ เมนูต่างๆ เป็นน้ำส้มน้ำหวาน น้ำดื่มหยังต่างๆ โค้ก แฟนตา สไปร์ท เมโล่ คล่องคลอชื่นใจ มีเปตองเล่งด้วยนะ อ๋อ ไปใช้ให้มันได้ ไปเล่งเปตอง มีเปตองหลินวันคำอ่ะ เออ ตุลุงมันว่าฟ้าวเนี่ย เปตองมีวันคำเนอะ ใผสอบก็ไป เอาแถมงานหนึ่ง ศรัทธาญาติโยมทั้งหลาย รถก็ขึ้นมา บึดๆ ก็ใจมันเดีย อันนี้เป็นงานวัดใหม่หนองหอยเนอะ โอ้ อันนี้ก็งานใหญ่ เปิ้นจัดใหญ่เนอะ สะดาเนอะ วัดใหม่หนองหอย โดยเมตตาบารมีธรรม หลวงปอพระครูสังวรยติกิจ แล้วก็พร้อมด้วยคณะสงฆ์ คณะลูกศิษย์ลูกหา คณะศรัทธา ปอหลวงเขาเนี่ย เจ้าท่อเขา ตลอดถึงปอนานปัน ปอจานเขา เปิ้นจัดงานกู้ปี 12 เมษาเนอะ เป็นวันคล้ายวันมรณภาพ เป็นวันกตัญญูของครูบา หลวงปู่ท่านพระครูวรวุฒิคุณ หลวงปู่ครูบาอินทร์อินโทเนอะ วัดใหม่หนองหอย ในวันที่ 12 เมษา แล้วก็ไปรวมทำบุญกันในเวลาประมาณ 9 โมงครึ่งนะ ตุลุงก็จะไป โดยเมตตาบารมีธรรมหลวงปอพระครูสุคนบุญญากร เจ้าคณะทำบุญโดยนะ ก็ไปกินไปตานกันเนอะ ไผจะไปเปิดโฮงตาน โฮงตานกู้ปีเนี่ยก่อนเนี่ยมีร้อยป๋าย ร้อยป๋ายกันนะ โอ้ คนนักคนหลาย ไปผ่อวิหารสองแจ้น แล้วก็เปิ้นขึ้นลิฟต์ด้วยอะ มันไผจะได้ลำเหลือ พอใหญ่ขนาดนั้น โอ้โธ่ ตังปื้นนะ เปิ้นเอาไว้จัดประชุมกาเล่งเพลงกา ยืนจิ๋วๆ แล้วตังลุ่มเลยนะ ปื้นวิหาร เดี๋ยวนี้แต่ไปถึงไหนแล้ว โหเนอะ ตุลุงได้ไปปีป๋ายแล้วนี่ ปีนี้จะไปกำเนาะ วันที่ 12 เมษานะโยมเนอะ แล้วก็ที่วัดห้วยห่าด้วยเนอะ ตุพี่ท็อปเขานะ วัดห้วยห่าก็ 12 เมษาเหมือนกันเนอะ ไผจะฮับสังก็ดี ชุดละ 1,000 บาท ติดต่อได้ที่เจ้าอาวาสเนอะ ที่วัดห้วยห่า อำเภอบ้านโฮ่ง เปิ้นซุบงานจับกันพอดีอะนะ อันนั้นก็งานบุญใหญ่เนอะ ที่วัดห้วยห่านะ วันที่ 12 เมษาเหมือนกัน แล้วก็ส่งน้ำพระธาตุเจดีย์ แล้วก็ส่งน้ำรูปเหมือนของหลวงปู่ท่านพระครูรัตนสารสุนทร อดีตเจ้าคณะอำเภอ บ้านโฮ่งด้วยนะ วันที่ 26 เมษา เออ 26 เมษา แปดปิ้งแหมเนอะ ที่วัดพระเจ้าเลื่อม ตำบลหนองตอง อำเภอหางดงเนอะ เปิ้นก็จะมีส่งน้ำพระธาตุเหมือนกัน คุณโยมนงครานฝากประกาศมาเนาะ 30 เมษา ไปลืมเนอะ สะดาสุมากาละวะครูบาอาจารย์นะ 30 เมษานี่ก็ สุมารดน้ำดำหัวครูบาอาจารย์ที่เปิ้นออกรายการน่ะ วิทยุต่างๆ แบบประมาณ 50 ตุนเนอะ ลงเนอะ 50 ตุนนี่นะ ไผจะเป็นเจ้าภาพ สังชุดละ 500 บาท ถ้าเอาชุดเต็มนี่ก็ 1,500 บาทนะ ชุดละ 500 ก็สามคูณเกณฑ์ตุนหนึ่งเองอะนะ ในวันที่ 30 เมษา แล้วก็เขาจะจัดกันที่ปุ้น สถาบันธรรมาภิวัตน์ศพเติน อำเภอแม่เมาะ ลำปางพุ้นนะ ที่ท่านอาจารย์สาธิตพุ้นนะ ถ้ามีรายจือหรือว่ามาแจ้งความจำนงก็ติดต่อได้นะ ที่ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม หรือว่าจะติดต่อได้ ที่ท่านอาจารย์สาธิตก็ได้เนอะ ธีระปัญโญ แล้วก็หรือว่าจะติดต่อที่ตุลุงนี่ก็ได้นะ เขียนจือไว้ แล้วตุลุงก็จะเอาไปรวมกันที่อาจารย์พระครู ชุดละ 500 บาทเนาะ โอ้ ใจ้จำนวนนัก 150 สังกันเนอะ สังหนึ่งก็ต่อตุน สามคูณต่อตุนน่ะ อ่ะ เป็นปัญหานะ ก็ยังไกลอยู่เนาะ 30 เมษานะ แถมงานหนึ่งก็บ่ได้ลืมนะ สำนักงานปอยหลวงจะเริ่มแล้วนะ ที่วัดเสาหิน ตำบลศรีบัวบาน ก็โดยท่านพระอธิการบุญส่ง โสภณจิตโต ตุปีเอกพล ชุตินทโร รองเจ้าอาวาส นักเทศน์เสียงทอง ที่บ้านโขแคหมู่ 4 นี่ ในวันที่ 28 วันนี้กะเปิ้นตานตุง หูย บึดๆ อยู่หั่นละกะ ตานจอดตานตุงแล้วในวันนี้นะ 28 วันนี้นะ 28 มีนา แล้วงานเปิ้นจะเริ่มงานตั้งแต่ 8 เมษา เป็นต้นไป 8 เมษา ก็เวลา 1 ทุ่มตรงนะ พระสงฆ์ทั้งนั้นจำนวน 59 รูปนะ รับ จะได้ถวายสิ่งก่อสร้างต่างหลายโดย เวลาเตียงคืนขนข้าวติบ นี่ ขนข้าวติบโดย แล้วก็เปิ้นก็จะมีเตสน์ธรรม มรดกธรรมก็หลายอย่างอยู่ บ่ว่าจะเป็นธรรม ธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ธรรมเมืองนะ ธรรมปฐมสมโพธินะ แล้วก็ธรรมพุทธาภิเษกเนี่ยนะ สวดเบิกโดย แล้วขนข้าวติบโดย เนี่ย ลุกมาเมื่อเจ๊าวันศุกร์ที่ 9 ก็พระสงฆ์ทั้งนั้นก็เจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็ไขตาพระเจ้าเบิกเนตรนั่นน่ะ วันเสาร์ที่ 10 เมษา ก็คือศรัทธาจากบ้านโขแคใกล้เคียงเนี่ยแห่โคตรตานน่ะ เสาร์ วันที่ 10 นี่โคตรตานเจ้าบ้าน วันที่ 11 นี่โคตรตานหัววัดเนอะ อันนี้โขแคเนอะ เตียน วัดเสาหิน ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมือง จังหวัดละปูนเนอะ ตุลุงบุญส่งฝากประกาศมาเนาะ มีอยู่ก็ศรัทธาญาติโยมตังหลาย ที่ตุลุงประกาศไล่นาม ประกาศข่าวสารงานบุญเวลาตกไปผ่องก็สุมาเนอะศรัทธาเนอะ เดี๋ยวนี้ก็ตุลุงจะเปิดสายรอบแรกก็เดียวก็หลายคืนที่เปิ้นจะตัดสัญญาณเวลา 6 โมงนะ 6 โมงเปิ้นก็จะตัดสัญญาณนะ ว่าจะปิ้นตังเมืองฝาง เมืองฝางทำดังก็แหมเจ้าเช็คระบบก่อนเข้านี่มันดังนะ จะปิ้นจะได้จ้ะ แต่ว่าไฟหินนี่ก็เปิ้นก็ตึก 6 โมงเหมือนกัน แต่เฮาส่งกระแสไปปุ้นไปตังเวียงป่าเป่า ไปตังเมืองนานก็ดีนะ หลายๆ ตีโดยตังไปตังเวียงป่าเป่า อ้าว น้องเบล ไหว้สาครับ ผมก็จะไปเนอะ วันที่ 30 เขาก็ไปปะกันท่านนอก ตัวลุงยองนอก ขอบคุณน้องเบล ไหว้สาครับ สาธุ สายต่อไปเจริญปอน ครับ ไหว้สาครับ ตัวลุง นะ โอ้ ป้อบุญธรรมดูเนี่ยได้ วันนี้ขอเอาก่อนไงครับด้วยเนาะ โอ้ ไม่ปิ้นหยัง สังคำฟั่น ฟังเจ้าแล้วเนาะ ครับ โป่งหนอง ครับ ปิ้นบ้านเนาะ ป้อเนาะ บ้านโป่งหนอง ครับ เนี่ยเนาะ ครับ ชัดเจนดีเนาะ ครับ โอ้ ขอบคุณป้อบุญธรรมเด้อ ป้อบุญธรรมเนี่ย ครับผม โอ้ ครับ ไหว้สาครับ แฟนคลับตลอดเลย ฟังกู้รายการเด้อ ป้อบุญธรรมนี่นะ กินตังตี้ไหนก็ไป 30 ก็มาปะกันเด้อ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่ฟองแหละ อันนี้แม่แก้ว บ้านแม่ฮาว อำเภอห้างฉัตร ลำปางเจ้า โอ้ แม่แก้วรู้นี่ แม่แก้ว เจ้า แม่แก้วอยู่ไหนก็ อยู่ลำปางเจ้า ห้างฉัตรเนาะ เจ้า ห้างฉัตร ลำปาง โอ้ ดีก็ วันนี้วันศีลก็เดี๋ยวก็จะไปวัดแล้วเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ แม่นน่ะ แม่นน่ะ เดี๋ยวตุ๊ลุงก็จะไปวัดเหมือนกันเนาะ ก็วัดน่ะ ตุ๊ลุงอยู่นี่ก็วัดน่ะนี่ เจ้า รถเครื่องขึ้นมาแล้วเนี่ย เจ้า เป็นกำลังใจเลยเจ้า เดือน 7 เจ้า ปิงเอา ขอบคุณแม่แก้วเนอะ เจ้า โอ้ เจ้า แม่แก้ว เจ้า นี่จากห้างฉัตร ลำปาง โอ้ ถ้าได้มาปิ้นเตอร์แลกก็มาหาตุ๊ลุงเนี่ยเนาะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้าตุ๊ลุง แม่อมร ไปวัดเด้อก้า เดี๋ยวกันเนาะ ไปเจ้า ไปเด ้อ เดี๋ยวเกิน 6 โมง เจ้าอยู่ ตายก็ได้ น่ะ เจ้าอยู่ เปิ้นเลิกลาวัดเฮาอะ อันนี้เลิกเจ้าเนอะ อันนี้นะ เจ้า นี่เปิ้นห้วยเสียการเสียงาน เปิ้นเลิกกันเจ้าอะ วัดเฮานี่เลิกลา เปิ้น 8 โมงไว้ โอ้ ท่าดอยคัง มันนานพร้อมกันไปก็เฮาก็ได้ปะกัน เฮาก็ไปเนี่ยค่ะ แม่นน่ะ แม ่น กวาดวัดกวาดวาพร้อมเนี่ยค่ะ ดีแล้ว ไปถึงก็ต้องไปนั่น เดี๋ยวนะ สำพองเปิ้นจิตอาสานะ มาถึงนี่ไปล้างห้องน้ำก่อนเลยวะ อ๋อ นั่นก็ไปแถวเฮาก็ได้ไป กวาดวัดก็ว่าเติมผ้า ฮาละโจ เติมเมน ฮาละจัง เมน ฮาละนาง ฮาละติ เป็นลม แต่คืนนี้ฝนตกเหรอ มีฝนเลยไหม บ้านเฮาขึ้นมีพอดีเฮ้ย โอ้ มันฝนตก ดีกะ นั่นแต่มันเหมือน โอ้ พอดีอ่ะ มันตกมาแล้ว ดีแล้ว ดีแล้ว สะสางเนาะ มัน เจ้า มันจะได้เย็น ได้สะสาง โอ้ ตะโกน แต่กะ ของเนาะ เย็นได้แต่เตาเย็นฝนน่ะเนาะ น้ำฝนมันเย็นจ้ะ เจ้า น้ำฝนมัน อ้า ว ขอบคุณแม่อมรเด้อ เจ้า สาธุ เจ้า ตุ๊ลุงจะโหลดเลยนะ สะดาเนาะ โหลดไป 0899556506 เจริญปอ น เจ้าตุ๊ลุง แม่หลวงอ่ะ เจ้า แม่หลวงสายฝน ก่อนจะไปวัดช่วยหน่อย ฮะ ก่อนจะไปวัดช่วยหน่อยก่ อน อากะโพหน่อยก่อน เจ้า เพราะว่ามันถึงเวลาถึงมีเจ้าอยู่เนาะ เจ้า ขอบคุณแม่หลวงสายฝนหนักๆเด้อ สาธุ แม่หลวงสายฝนจันทร์กุณนะ เอา สายต่อไป เจริญปอน เจ้า สายจตุรงค์ อันนี้ตังใด ดอนใจป่าแดดนะเจ้า แม่นวลนะ เจ้า แม่นวลเจ้า แม่นวลดอนใจป่าแดด โอ้ แม่นวลฟังเจ้าละกะ เจ้า ฟังแต่เจ้าละ เจ้า อ๋อ ดีกะ ไปวัดอยู่เนาะ เจ้า โอ้ ขอบคุณแม่นวลหลายๆเด้อ เจ้า สาธุ ดอนใจป่าแดด เปิ้นเด้อนี่นะ อ้าว 0899556506 เจริญปอน กราบไหว้สาเจ้าเจ้าหลวง แม่สมผัสอ่ะ เจ้า แม่สมผัส ฟัง ลูกมาเมื่อกี้ไงเนาะ มันเปิดจับเจ้าหลวงพอดี แม่ย่อยสันทราย เอาไว้ นี่วันอาทิตย์เด้อ เปิ้นตุลุงออกไปเนาะ วันนี้ตุลุงได้แตนเปิ้นน่ะ อ๋อ อาจารย์พระครูเปิ้นไปกัลยาณิวัฒนาบ่กะเนาะ อ๋อ เจ้า จะได้ก็ งานนักเนาะเจ้า งานเปิ้นหลายกะ โทษเจ้าอาวาสโด โอ้ หลายแต่ กุฏิกุฏางเนาะ ไปกุฏิกุฏาง อ๋อ ประชุมนี่ก็หมั่นได้แต่ วัดดาวน้อยมีมาได้เจ้า วันตรงกับวันที่ 26 เมษา เดือนแปดปิงเหรอ เนาะ ไกลอยู่ 6 เมษา 26 เมษาบ่ ทำเงินอยู่นอกทำลาอยู่เจ้า นะกะ เจ้า ทีนี้ก็จะได้ไปร่วมทำบุญด้วยเนอะ โอ้ เจริญปอนเลยเนอะ ให้แต่มากินมาตานด้วยกันก็เจิญเลยเจ้า เจ้า เนาะ สาธุ สาธุ โอ้ ขอบคุณเนาะ ก่อน ถ้าว่าสายที่เปิ้นฮับนี่ก็เปิ้นจัดลา ก็ขอขอบคุณเด้อ บ่ว่าจะเป็นเมืองฝางก็ดี ฝายหินก็ดี ก็ขอขอบคุณ ตกลงจะฮับสายไปเลยๆนะ ขอบคุณสายที่เปิ้นจัดลาตอน 6 โมงเนี่ย ตึก 6 โมงก็มีเนาะ อ้าว เจริญปอน เจ้า ข้าพเจ้านะตุลุง แม่สุกแก้ว นันทิลาพรเด้อ เอา ได้อันประกาศเรื่องอันพระอาจารย์โสภณแล้วตะกี้แล้วเนาะ เจ้า โอ้ กันว่า ฟังเด้อ ขึ้น 98.75 นี่นะ ชัดเจนดีเด้อ อ๋อ ชัดเจนดี ฟังตลอดเด้อตุลุง ไอ้ไปวัดอยู่นะเจ้าเด้อ เดี๋ยว เจ้า ขอบคุณแม่สุกแก้วหลายๆเด้อ เจ้า แม่สุกแก้ว ศรีลาพร ฮับสายไปเลยๆนะโยมเด้อ เจริญปอน ไผใคร่โทรก็โทรมา แตนไปวัด หรือบ่ไปวัดก็โทรมาเนี่ยเนาะ อ้าว เจริญปอน โอ้ ปอนหนานนะ ปอนหนานบุญมี ปอนหนานบุญมี ฟังเจ้าแล้วเนาะ โอ้ แต่ได้มีฝนตกเนาะ แล้วกันนั่นน่ะ กาปะโตท่าดอยคางว่าตกมาปอก มอกปออยู่อ่ะ เหมือนเห็ดหอบออกก่อนเปิ้นอันนั้น อ๋อ โอ้ หลวงพี่ ฟังข่าวเกาหลีแล้ว วันนั้นก็กายไปบ้านป้อบุญมีไงกะ ไปดอยอินทนนท์อ่ะ อ๋อ ไปนอนปุนคืนนึงเหรอ เณรลักก็ไปเลยกะ เณรลักก็ไปกะ เณรลักก็มีครับ เจเจเป็นควานเปิ้น เป็นตาเปิ้น อ๋อ อ๋อ ครับ โมเลยยินดีว่าตำบลบน อากาศเย็นดี ครับ โอ้ มันเลยฝนเย็น บ้านป้อบุญมีก็ โอ้ น้ำก็กัดเดียว น้ำเย็น น้ำมันไหลลงบนดอย โอ้ ครับ น้ำเย็น น้ำหลาก เดี๋ยวเพิ่งเล่นน้ำตกไล่ครับ เดี๋ยวน้ำตกไม่แข็ง ขายคว้าสลัน เนี่ย โอ้ นั่นกะพุทโธก็ใกล้ปีใหม่กะ เข้าไปแอ่วกันนะเนาะ ครับ น้ำตกแม่กลาง น้ำตกแม่ยะ น้ำตกวชิรธาร เนี่ย ดอยอินทนนท์ เปิ้นเปิดเนอะ ไปแอ่วก็ไป ไปนอนก็ได้วะ ไปกางเต็นท์ เต็นท์ไปก็ไม่ถึงกางได้ ได้หมดเลย ได้หมดอะ เปิ้นสาดน้ำกันแห้งแล้ว เปิ้นสาดน้ำกันแห้ง แต่หดเบาๆนี่ได้ เปิ้นน้ำลดมาบ้าง หดบ้าง นี่มันได้นะ เปิ้นหยาบนะ ครับ เปิ้นน้ำใส่ถังใส่รถอยู่ เนาะ เอาสูบสอกใส่อะ ประตู อันนี้มันเกินไปนะ หดกันธรรมดาเนี่ย สรงน้ำ เอา ยินดีเนี่ย ป้อบุญมีเนอะ สาธุ สาธุ ป้อบุญมี เมืองกลาง เอา เข้ามาแถมไปเลยๆเนอะ เจริญปอน ภาษาจ้าก็ลุง แม่พินนะ เจ้า แม่พินมาแล้ว ป่าแดดเหมือนกัน ป่าแดดในเมือง ป่าแดดก็รักแม่ ป่าแดดดอนใจในเมือง เจ้า ชัดเจนดีเนาะ วันนี้เป็นวันพระ ขอเรียนเชิญ วันนี้เป็นวันพระ ขอเรียนเชิญ